Kiambote, kiambote, ko kanda dia ukulu dia Ne Kongo. Muna nza ya mvimba, kiambote kieno. Nzevo, lulemvuka nzevo. Atu, mu kwenda kiyuvu dininanga vo, e toyo Ne Kongo ya ilumbu. Katungwidi ndinga ko, kie mambu? A mpangi zama, lwenda kambi kanda, mwa ukulu luninanga, lukisonekesa muna kula dieto. E kula dieto na lukota muna YouTube, lubula kaka A N A, Ana, espaço, N E, Ne, espaço, Kongo, K O N G O, Kongo, Ana Ne Kongo. Se lumbona se evaike koko, lukisonekesa, kalufuta kweno nzimbu ko. Na tala kaka muna koko ku lubakala, mwene ngunga inange va kazolo, na doda kaka diodio ngunga, do, sidi kumbwa, kotele kwaku mu kula dieto. Konso diambu ivova, vo longi, modi lumbu ki unu, longi nzolele vanika ko kanda, ditadidi vo kikulu. Mbakwisi vo, ayingi kazeye kikulu ko, atwa kuna fwe nsoni, mu kuna vovi ndinga vata. Mbwene vo, e unu diadi diambu, ivutukila dio diaka, e kuma atu mu lomba inanga vo mbuta muntu, edio diambu, ko yeki dieko. Ovutukila, ovutukila. Wenda kambi atu. Idina vo, e unu diaka, mvutukidi diadi diambu. Kansi, lutumini zaya kweno fu kieto vo se tuvova, tufwete sie nkunga vo, e mpasi vo, mwa ukulu luninanga, twenda kuluyandudi menga mu nitu. E unu, nzevo, enzo luvonda. Nzevo, kuluninanga, Solomone Kiese. Ntangu ifwene. Ntangu ifwene. A mpangi zama. E unu. Longi dipwena dia kikulu. Nzevo. Esi vata. Mwa ukulu luninanga. Kingi vaku. E mpangi a kia misitu. Nzevo nzo luvonda. Kidia tungi. E nge nzenza kondele kwaku, nani kuvanika zo e tungi ze vata ve. Kikadia yandi, e nge nzenza kudia zo ko. Ana Zombo, yeka ivutukile diaka. Nzevo kuluninanga, e menga mayandukidi ku nitu. Mpangi ama, Bensa Ukavila, mwene Kiese. Mbuta ama winangi ku Kinshasa, mbuta. E mbuta ama, Nioka Nlongo. Kiambote kiaku mbuta, e nsangu ilwaka, dia matondo mbuta ama. Mbakwisi vo e nsangu mu kuna lwakini nanga, kiambote kiaku, bisi kinima. Mpangi ama José Wanduka, otoma landa, nge sidi dia dinkunga. Mama Florence na Dublin, e mama. E kidia tungi, e nzenza kwe vwila, kwe vwila dionge. Manu Zakaria Mayala, kiambote kiaku. Mpangi ama Onketo. Sandra la Grande, kivilakene ko, kiambote kiaku. Mama Luzolo, União Soviética, mwene, ibenze. Mpangi ama wasotoke ku nti katoloka ko. E Nzambi mu kulunda kakininanga. Kiambote kiaku, Durs. Mama, ma Nzambi kwetela dio tamba. Kiambote. Mama Mimi Tsiamindele. Tuvutukidi diaka muna kula dieto kie sabala tuvene nswa. Tuvutukidi muna reunião. Kaluvilakani ko. Eki kie sabala. Maître Djibril Mukumbusu. Kiambote, Ringo Lutete vwa Dinda Mevumu. Kiambote kiaku. Ani Kule Mampasi na Paris, ndiona nleke ama. Deba Show, Batremi. Nene Kanka Mabanga. E o aleke utuka au. Kanda die nene dininanga. Kimbote kieno mwakulu luninanga. A mpangi zama, diambu ivovele unu. E kanda alombele vo, mbuta. Mama Bibiche. Kiala Mimi, kiluvilakene ko. Papa Kifumu, mpangi ama Don Rodrigues. Lulemvuka, iyandule menge mu nitu. E sivu kandi kitoma manisa ko. Ampangi zame, diambu nzolo ivovele unu. E nge nzolo vonda. Manu Costa Lukombo, manu, diambu ivovele unu. Mu kwenda vilakani tuinanga e kikulu, kikulu kieto. E kuma, e kuwa ku Mputu atu twamona vo, awa twasopese ana. Na kasopese muntu. Ko twabanza vo, tekele mwana, kuna kwenda e longo, kalufwe ko. Wau sopesele mwana, sopese mwana, bakidi ntima aku vo mbundu aku, kotese mu mwana. Kuna yele, e toko, uninanga ye, e fu kiandi, kasasukidi kiau, kuna katuka. E nge pe utidi mwana nkento, nge diaka, saswele mwana aku, muna ntindu aku ngeye. Ele. Kansi e toko twa kwiza sopa mwana aku, kafwete zaya vo, wakezidi, wizi sopa mwana, i dina tuvangilanga e longo. E longo, i yuma avanikanga, ku kanda die nkento. Ye nkolo. I yuma, diodio, i longo. Waluta vanika yoyo yuma, luvaniki nzimbu ze longo, luvaniki nkolo. Nkolo, i yuma avanikanga vo, nzaka diese, bulutulu die kaka vo, kimbundi kie ntata nkento vo, kie ngudi. E yoyo, e yuma ze longo. E yani mwana yakala, wizi sopa. Abakidi mwana nkento, aluvene. Kansi, kalutekele ko. Abakidi mwana nkento, alulundisi vo, lubake mwana nkento, lutulundila. Kuna kakwenda, kawuta, kasasa, katekola. Kansi kuna kele, e mambu na makala mambi, tulenda kwiza, tubakidi mwaneto, e kuma. Katuteka mwana ko, tukululundisa e mwana. E vava, mu sasula ngininanga, e wau atu ina vo, esikongo vo, i dina avova vo, longo, ye sompa. Sompa, lwizidi kuna kanda die nkaka, lwizi vanika e yuma ye longo, lubakidi mwana nkento lwele yani. Alulundisa e mwana, kalusumbidi ko. E longo na lufwa, e ndio mwana nkento vutukidi. Kuna kele mwana nkento, na kavanga e mambi, eno lufwemene vo, e ndio mwana nkento katunzolele ako kakatuka, luvutula nzimbu zeto ze longo. E vovo lumona vo, e kuma e se, utanga e mwana, yani dianga nzimbu ze longo. Kansi, e ndiona futanga nzimbu ze longo, i ngwa nkazi. Lumona vo, e nzimbu ze longo, zele ko se. E se, na kabaka nzimbu ze longo, vene bindambu ko nkento. E se, na kabaka nzimbu ze longo, kabokelanga ngwa nkazi ko vo, ngwa nkazi nza, baka bindambu kawa ko. E se, na kabaka nzimbu ze longo, bakidi bindambu, vene ko nkento ani uta e mwana. E nkento, na kabaka zo nzimbu, bokele se mpangi ene, e mpangi zani ze makala vo, e zazi, i nzimbu ze longo mpene, vene bindambu ko wau. Ntangu ze nkaka kutu, kavanika kwandi ko. Kansi, vana vavangamenanga e mambu, fwete mona vo, e ngwa nkazi yau kulu, ezi vanika e nzimbu ko mpangi yau wa nkento, asadisa sedi e mwana. Kansi vana vafwilanga e longo. E mwana nkento lusopese na kende koko wele vanga e mambi. E kanda e yakala angingidi. Ntangu kavutukanga, e muntu futanga nzimbu ze longo, au nalombe nzimbu ze longo. E muntu futanga nzimbu ze longo, i ngwa nkazi. Kadidi kwani nzimbu ko. Kavenge kwani mambi ko. E se uti mwana, didi nzimbu ze longo. Kansi e muntu fute fuke ze nzimbu ze longo, i ngwa nkazi. E vava, mu toma kuna sasula ngininanga. E se uti mwana didi nzimbu ze longo, kafuta nzimbu ze longo ko. Kansi ndiona kota mu fuka vutule nzimbu ze longo, i ngwa nkazi. Na lukala e diambu di yuvula lusoneka, se vava iluvanike mvutu. Muna dio diambu ditadidi e kikulu. E vava, ndutidi ko watu aze kikulu ko. I dina luwa vo ambuta vo, e ngangu tulu tulu. Na wenda mu mambu, wanuka e ngangu. Ubanzi ko vo, e ndiona wakavovanga, zowa kwani keninanga. Wakenanga e nzevu ze mpembe. Musiki tsasa. E zazi nzevu, ka nzevu ze masangu ko. E masangu zaukulu zikala ze fioti zinene, nzevu ze mpembe zikala, zivwa guta e nzevu. E zazi ka nzevu ze masangu ko. Kiala kubila, mulanda wina. E mono kina modi nkombo ko vo, e nkombo mwana, unange nzevu ze mpembe, twako na luti. E nkombo nkulu, kakunzaila mu nzevu ze mpembe ko. Kansi mu mpaka. Sulika nukanga, eno litwa itwa kamba. Lumona vo, eno kaka luninange ngangu. E ngangu tulu tulu. Eno kaka lufuluka e kindoki. Oh, e kindoki mpe tulu tulu. Na luwanuka e kindoki kieno, eto mpe tuna e kindoki kieto. Kavena e kanda ko dikondele kindoki vo eno kaka luze bunda nkisi. Ankaka kaze bunda nkisi ko. Oh. Diodio i diambu kakala diadi kulukamba. Dizole kulukamba. Muna mambu ma mafwa. Na lufwila mwana yakala. E nkento na kasala. Na ziama, na lufwa na luziama. E kanda die nkento die yakala afwete vwanda. E kuma kanda die yakala awa kala ye mvovo. Vo yuma avwidi e mfunu, afwete vwandisa kanda die nkento vo, eto tufwidi mwana yakala, tuzolele lomba yuma yeto, disisidi mwaneto. Muna kiokio lumbu kaka. I dina lumona vo ambuta avwende va ndambu, ankaka avwende muna fulu kiankaka. Mu kuna didi nangi mvumbi. Na zike mafwa, ntangu luvutuka, lufwete vwanda. Vo ka luvwanda kiokio lumbu ko, e mbazi lufwete vwanda. Mpasi vo dio diambu, lumanisa dio. E vava, mu vovela nginanga, vo longo lofwa. Vo longo lofwa ntama, ka lulendi vanika diaka lumbu zezingi ko. Na luzike mafwa, e kuma e kanda die nkento afwete kwenda. E longo lofwa. Na luzike mvumbi, lwizidi, luvene luku, luvene madia, atu adidi, eno lwele va ndambu, luvwende. E kanda die yakala, awa gwanukanga e mvovo. Ka kanda die nkento ko vo, eno vo, eto, yuma tuvwidi e mfunu, tuvwidi vo tumona nlele miani, nzimbu zani, zazi ka vo. Fwete mona vo, e kanda die nkento, vo, ah, eto katukele yuma ko vo, e zazi, e yuma tumwene, tuwanukini zau. Ya, e yuma zeno. Zikala nzimbu, zikala nlele, zikala kimvwama. Yoyo i ntangu lusonge polweno vo, ah! E wau atuveni nzimbu ye yuma, au mpe ana inanga yau. Ezo yuma, katulendi kuzonata ko, mbote tuvutula. Se sala ko ana. Vo, ah! Eto kindoki kieto kinanga kiau. Eza ukulu zeto. Ah! E ana mpe katuavwidi mfunu ko. Mbo, ka diambu ko. Wau tubakidi e yuma yeto, eto twele. E wana eno luvwa kweno. Katuvwidi diaka e mfunu ko. Yoyo i ntangu lukisonga, lusonge ngindu zeno i mavanga meno. Kanda dia nkento mu tala enina. Mu tala eninanga e mavanga meno ye ngindu zeno. Na lumona vo kimvwama luvwidi mfunu lwele zau. Ka diambu ko, e kanda dia nkento vo, ah, eto mpe, atusisidi ya, e ana. E ana mpe i kimvwama. Imene kwani, awa bakidi ana au, ele zau. Na mona vo kanda vo, ah, eto twele. Twele moko na tete kanda dinkaka. E atu asidi. Bosi tuvutuka. Edio diambu ka divangama ko. Disongele vo, edio kanda kindoki enanga kiau. Azole vo amonise kindoki kiau. E longo ka kimvwama ko. Kansi e kanda dia nkento mpe kuna asidi. Vo yuma lunanga zau, ezo yuma kalusimbi ko. Lulundi kaka. Lwenda kwatadi. Waele, ka bavovele diambu ko. Lwenda kwatadi. Vo kindoki enanga kiau, kuna ele kubama, eza ezulu diana, eno mu tala ene, lutala unenanga. Vo vutuka, ezi vo, ah, e unu tuvutukidi, twizi lomba yuma ezeto, lubakidi yuma zau, luaveni. Kansi e longo, vo longo lofwa, ka lulendi sa bani ka lumbu ko vo eto twele tete. Bosi tuvutuka. Na luzike mvumbi, lulombele yuma ezeno, e kanda dia yakala kuma eno lubwanukanga ye mvovo. E ndiona bwanukanga ye mvovo. Yandi ibwanukanga ye diambu 15. Yandi kwizanga vo mbo mwaneto tunzikidi, e wau tuzolele vo, lutubandike kingandi, tubandike kingandi, mwaneto sidi sise kimvwama, zo kimvwama tuvwidi zo e mfunu. Awa bakidi yuma atambikidi. E wa eno ka luzolele vova diaka ko. Eno lukele lombe nzimbu. Eno lukele lomba kimvwama. E wau mwana zieme, e kimvwama. Ka tolu zo lomba ko. Oh! E diodio disongele vo, ngindu zambi lunanga zau. Ka lubanzi ko vo, e diodio kanda, mazowa nga akala. E muntu na kafwa, i dina lumona vo atu ezidi e kuma lufwa, ntete ludi nzo, ka unatwanga umosi ko. E nkwa nzimbu kutu inanga e nzimbu zani vo, e mwana ama fwidi, wangi inanga e nzimbu, kivwidi e mfunu ze nzimbu ze yatu ko. Kansi ntangu avwandile mambu, abakidi e longa, asidi. E kuma kanda diaukulu, akundi aukulu. Eza bandike moko. Ese na kakala mvwama. Kasi ka mwana ani yani mosi, kasi ezo nzimbu akubikidi. Baka kabaka zo nzimbu. Zikala zizingi, zikala zifioti. Vo mvwama kedi nange yandi, zikidi mvumbi ani, kasi ezo nzimbu amvene pe, kalenda zo sumbile malavu, vo madia, mwenge e yatu. Nana kedi nange e mvwama. I dina lumona vo, e muntu na kafwa, e yuma yani kalendi zo sie moko ko kuma atu se eza. E lufwa, e ntete e ludi nzo, ka unatwanga umosi ko. Atu aukulu afwiti kwiza. Eza bandike moko. Ezo nzimbu, alenda pe zo zikile kwandi e muntu. Mpangi ama Leonardo Nzoluvonda, mama Manzambi Kwetela Diotamba. Lutoma landa maitwa boba. Mpangi ama Kiamsito. Mubandika nginangi longi. Ko atu amona vo, au kaka ze moki vo, e muntu na kapaika vo, e ndiona kingumba, escroc. Kansi escroc, i kaka lulongi unu. Ebembe, bakundaka yango mutu moko te. Quelles que soient vos richesses, quelles que soient vos capacités ya kokunda mutu. Mais batu fu baya. E mbongo wana eza toujours utile. C'est ça le secret nayebisa bino lelo, soki boyebaki te. Bomonaki ba Angolais oyo bazalaki na Congo, ba Angolais oyo ya Bakongo. Quelle que soit pauvreté na bango, Muzombo wana bayebaki ye te, mais mokolo akufaki, ata azalaki fou, bakundaki ye. Parce que message ekomaki partout, pona na Kimbanseke, Muzombo akufi kuna. Tango bayaka koteka na zando, kuta labo, kuna Kimbanseke mufwidi mutu koko. Okomona mutu oyo azalaki na Barumbu, ateka na zando monene, akutani na mutu ya Kimbanseke, mama kimbote kubeki, bebika kino baza ba Angolais, mais bayebani na bango te. Kuna tutuka, lufu tusisidi koko. Ah, lufu? E mono koko kilenda ko. Walukalangi koko. 30 na ngai yango oyo, ngai famille Mafuta. Mama wana tango akokende, yango na bomonaka na matanga. Tokala diambu dikala bo, tuna vwanda avene kuwa. Soki nasilisi oyo, nazokota likambo ya kuwa. Kuwa ye tamba, dinkaka. Na wena lulibandiki matamba bo, lulibandiki tamba bo, lokote kuwa. E kuwa diambu dinkaka. E tamba pe diambu dinkaka. Mama wana bapesaki mbongo na mutu ayebi te. Mais ayebisaki lokola kuna bobuti, bembe eza kuna, ngai famille Mafuta. Mama wana tango akokende na ebembe, mutu oyo atelemaka alobaka, oyo aza kotia kuwa. Tango akoloba kaka kuwa que non, oyo mama akufaki abelaki, yango wana na tosali programme te, tozela kaka famille asala programme. Yango wana bomonaka, moto oyo aza kota kuwa, akokobandela même 20 fois. E baba, mulomba, mulonga nginanga, muna mafanga tokala. Bandeko na ngai, e vava, tozalaki na matanga ya ndeko na biso, mwana Nkosi, na ndeko na biso Dibanzila. E vana mafwa twakala ye ambuta. E mono yakamba ambuta. Vo ambuta vo: edadi diambu dibenge mpasi. Ambuta luvwende vava. Kansi ka vena e mbuta ko, twatelama. Kasonga aleke vo, luna vanike e kuwa kwa atu. Parce que tina ya kuwa ezali, tango oye mbala liboso na ebembe, oye na quelque chose na poche. Natele kuwa, e kuwa koto ikotwanga, bayikwa ko. E muntu na kata kuwa, mbala moko oyebi que bayebisi biso, toye sika. Na kamana, e ngete, telamene. Vutulwele e kuwa. E kuwa koto ikotwaka, bayikwa ko. Lokola ezali ebembe, tango ye alobaki asilisi. Yo oye mbala liboso okoti kuwa. Tango osilisi kuwa na yo, oke na sani, ozwaki na oyo yango otie kombo ya libota na yo. Yango na tina ya kuwa. Kuwa ezali kopesa programme ya makambo ndenge eza koévoluer. Mbala moko pe, mutu oyo nani akomi mbala liboso te, akomi informé, mbala moko ake kotia. Yango na tina tokendeke ebembe. Tokendeke ebembe, olakisa elongi na yo, pe ocontribuer pona kokundama ya mutu wana. Donc, esengaka te que non, tobandelaka yango. Donc, okoki kobandela koyebisa bato que non, tokufeli mutu, po bato information eyeba que non, tokufeli kingandi. Mais tango yo oke na ebembe, okei po ocontribuer. Pe olakisa elongi que non, tango ndeko azalaki, e mono mpangi yeno, yakwiza, yakala ko. Ampangi zame, dina lumona vo, ambuta vo. Kokunda ebembe ezali ndenge ebele. E nkangu, omonaka vo i nkangu. Na kala zau, lweke, bakotele kuwa, bene nkangu. Na kondele nkangu, e nkangu mataku, i nkangu kwani. Watu wakwiza lumbu kie, mu kwiza vwandi uninanga. Mu kwenda salisi uninanga. I nkangu pe yoyo. Idina vo, e nkangu mataku, i nkangu kwani. E nkangu polo, i nkangu kwani. I nkangu nzimbu, i nkangu pe. E kuwa ka ibandikwanga mbala mosi ko vo mbala zizole vo, i kuwa yoyo i diambu. Kani mbala 10, kala 15, kuwa vutukila ivutukilwanga. Ngangu tulu tulu. Nalobaki yango mokolo wana, mais bato mosusu oyo ya mayele balingaki bacorriger, ka diambu ko, nandimaki correction na bino. Mais lelo nalobi yango, mokili eyoka yango, bamikolo bayoka yango. Comme ça, lokola ngai, nayebaki na nga te, mais tango bakotuna mikolo, soki, mais oui, oui, mwana mobali oyo, osingama, kena lau ko. Idina vo ampangi zama, e ngangu tulu tulu. Mpangi ama Domingo, zivetokele. E zazi ka nzevo za masangu ko, nzevo za ngangu. Lwendi mo ye ndingi, lwendi mo ye ndingi, owu lutwa kwende ku mambu, mu kwenda longoki luninanga. Likambo ezalaka te que vo luvwandidi e mambu, e muntu mu vovo keninanga, lukondele makunga. Bandeko, lelo nalobeli makambo mine. Ya quatrième nazoloba yango, makunga. Ka lulendi vwandila diambu ko vo, Manu Zakaria Mayala, mbuta ama Ngombo Masivi, pastor Tsimba, e bila, izolo kutu vilakana. Ambuta zama, Bo Jean, Bo Jean, e yayi video, ubandika ko mama, Manu João Ukika. Bo Jean, bamama batala video oyo, mapovele mono. Semaine oyo, naza na ebele na koloba. Lolemvuka. Likambo na nabakisa yango oyo. E diambu na dibwa, fwete mona vo, tobokela kingandi keza kavova. E kwaku Mputu, e zingu kieto salu. E wa ntangu inkaka fwete mona vo e ndiona mpangi kena ye ntangu ko. E wa kintindu luvwandile mambu. Idina vo, konso diambu tuvwandila, tufwete kala ye makunga, makunga kalendi kondwa ko. E mpovi waka twa vova, na kamanisa, e makunga bakidi e mvovo. E makunga yandi landululanga mavovele e ntu a kanda. Idina lumona vo, tufwete lomba vo twenda ku fulu, e koko ku fulu tukwendanga, twenda singindu va kimosi. Ntangu tubutuka, e mpovi na kabaka e mbovo, e makunga lende. E mpovi na kavilakana, e makunga vo, ah! E diadi diambu dikondele. Komikine e dio diambu. Ditwa songa vo e makunga diaka, mu kwenda longoki keninanga. Ankaka alenda gwanduka ye mbovo. Kansi, telema vo na meso ma atu, e dio diambu kena ye ngolo ko, de bangi e dio diambu. Watu twa kala e makunga, mu kwenda vovi uninanga, e nge diaka, mu kwenda longoki uninanga. I ntindu alongisilanga e atu. E mpovi na kavova, e makunga bakidi e mbovo. Lende, mavovele e ntu kanda, vo e mpovi. Mu kwenda longoki keninanga. Mu kwenda zaya keninanga. Kintindu asungikilanga e mambu. Kintindu avovilanga e mambu. Mu kwenda longokinanga e kikulu. E ndiona lulevuka, e ndiona vovanga, e kio kilumbu na kakonda, e makunga kalenda baka kwandi e mbovo. Yandi diaka, veve muntu, kala e makunga. Yoyo i ntindu alongisilanga e atu. Fwete mona vo muna kanda, lukumini e atu ayengi, vo e diambu na dibwa, na vakonda unkaka, unkaka lenda vaika kwandi, wizi baka e mbovo. E kuma mu mambu zemo. Kansi vo mu mambu lutwa kwenda, mu konda luninanga e makunga, atu kalendi longoka ko. Yoyo i ntindu die longesele atu. Eno lukungivula vo, ah, e mono mpe izola vo, e mambu ma kanda nge na vovi. E mambu ma kanda. Lenda mo longoka, e kansi mankaka, Mfumu Nzambi uvanika, vo ankaka mpe e kanda divwa kuvanika e kimfumu. E mono, Kongo Ne Kapitau Olembe Kafuku wene ngininanga e mono. I mono ndioyo. E mono kandokisa ko, kansi e kanda akumpanika. Abaka dio diambu, aveni ko mono. E mankaka ivovanga, kilongoka mo ko. Leka sikama, mu kwiza meninanga, e kuma e diambu diama, dia kanda. Kansi e ndiona tukalanga yani mu mambu tu, e muntu mpe kalenda longoka kwandi, ah, na moni didi diambu, ah, diadi diambu, i ntindu ditomisile dia e diambu. Ampangi zama, yayi i diambu ngakala diau die kulukamba e muna lumbu kia unu, mpovele mambu madia. Nayebi que ndenge nalobi boye, ntango bakovanda, ah, escroc wana. Ah, ye kutu alobaki kingandi, ayebaki ye te, kivovele mo ko. Makambo oyo nga nalobaka, nalobaka yango na ntina, mpo eteya bato, mpo ekota na mitu ya bato. E mono kina mwivi ko. Ndenge naza boye, nanu nalia mbongo ya mutu te. Ndenge naza boye, soki mutu wana azali que ata mwa 5 euros ya ye nga na-escroqua, mutu wana abima aloba. Que ye, 5 euros. Nga ndenge naza boye, natambolaka mabe te, mais je décide. Ba décision oyo ya ngai mingi balingaka yango te. Ngai mais, oh, te, ah, ye mpe azaka trop, mais te. Na vie, il faut bayebaka non, ye alobaka non, ye alobaka oui. Ngambo na ngai yango wana. Ma ivovanga, makieleka. I mambu makulubanga e mpasi. E kuma makieleka ivovanga. Ilusila diaka bindambu. Ntangu ze nkaka, lilenda vanika diaka kiese ko. Nasuki awa. Nasuki awa, lutoma sala, kanda dia ukulu die Ne Kongo, kiambote kieno. Lutoma sala, se foko. Makwaya viokele. Tchau.